ငါလေ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ မွီးစွာ၊ မွီးစွာကနိန် ရခိုင်မျိုးနန့် ရောပြီးကေ ကြီးစွာ၊ နော် သိလား အေစွာ။ ငါဟေ Arakan ဒေသမှာ မွီးစွာ၊ ရခိုင်မျိုးနန့် ရောပြီးကေ ကြီးစွာ။ ရခိုင်စကားနန့် video တိ လုပ်ကေ ဇာပြဿနာ ရှိစွာလဲ နော့်မှာ။ ရခိုင် ရခိုင် ပြောပြီးကေလည်း ရခိုင်နာမည်ကို မဖျက်ကေ့။ တချို့ ရခိုင်လူမျိုးတိလည်း online မှာ social media မှာ လာပြီးကေလည်း၊ TikTok မှာ YouTube မှာ Facebook မှာ လာပြီးကေလည်း အရူးပိုင် ပိုင်လဲ ဟယ။ နော်ကဟေ နော် ဇာသိစွာလဲ၊ မျိုးကို ရောလို့ ဇာဖြစ်လို့ စကားပြောစွာလဲ။ နိုင်ငံထဲ အခြေအနေ နော် သိလား၊ Arakan ဒေသ အခြေအနေ နော် သိလား။ မသိဘဲကေ ရခိုင်နာမည် မဖျက်ကေ့။ နော်က ရခိုင်မ မှန်လား ရခိုင်မလား မသိ၊ ရခိုင်လူမျိုးဆိုကေ အေပိုင် ပြောနိုင်ဖို့ မဟုတ် နော့်ပိုင်။ ရခိုင်လူမျိုးမှာလည်း စိတ်ထဲမှာ ပြတ်သားဖို့ အစိတ်ရှိ။ နော် ဇာလူမျိုးလဲ ဟေ၊ နော် ဇာလူမျိုးလဲ၊ နော့်မှာ ဇာပြောချင်စွာလဲ။ အေ တစ်ခုချေ၊ အေ မကြီး ဇာပြောစွာလဲ တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်။ အေ တစ်ခုချေ video လေးကို အစအဆုံး တစ်ခုချေ ကြည့်လိုက်ပါနန့်၊ အရာ အသစ်ဆိုကေ တစ်ခုချေ follow လည်း လုပ်လိုက်ပါ၊ အရာ video လေးကို တစ်ခုချေ share လည်း လုပ်လိုက်ပါနန့်။ ရခိုင်ပြည်မှာနေပြီးကေ အောင်နော်၊ ရခိုင်တော့ သူ့ကို ဆန္ဒပြတော့ ရခိုင်တော့ ဒီကမတော့လေ၊ နော်ရို့ ဇာဖာ ဒီမှာတော့ မင်း ဒီကလာတော့လဲ။ ရခိုင်ပြည်မှာလည်း နေ၊ အောင်နော်၊ အဝေး ကုလားပုပ် ကုလားစုတ်တိ နော်၊ ရခိုင်ပြည်မှာနေပြီးကေ နော်ရို့ နေရာ၊ နော်ရို့ နေလိုက်ကြ။ မလေးရှားမှာ နေတယ်၊ မလေးရှားကို ငါရို့ မျိုးလို့ ပြောရဖို့လား။ ထိုင်းနိုင်ငံမှာ နေတယ်၊ ထိုင်းနိုင်ငံကို ငါရို့ နေရာလို့ ပြောရဖို့လား။ ဦးနှောက်မရှိတဲ့ ကုလား၊ ဒီမျိုးမှတခါ အခုမပါတဲ့မျိုး၊ ဆူဝရတာ ဒီကိုကဒီပွား။ နော် ဇာလဲ၊ နော် ဇာထောင်လဲ။ ရခိုင်ပြည်မှာနေ၊ ဟဲ့၊ ရခိုင်အစားစားက မလို့တော့ အမောတကီ ရှိမှာခါလို့ မလို့တော့ ရခိုင်ပြည်မှာ ခြေချခွင့်ရဆို၊ အဆောင် မလို့တော့ နော် ဇာထောင်လဲ။ ဆန္ဒပြ၊ နော်တို့ ပထူကို အော်ကူပြီး ဆန္ဒပြနေဆို၊ လာမလို့။ အေ ကြားကတ်ပလား မကြီး ဇာပြောစွာလဲ။ ရခိုင်မလား ဇာမ မသိ၊ ရခိုင်နာမည်ကို မဖျက်ကေ့။ အေ ဒီ video လေးကို ကြည့်ပြီးကေလည်း တစ်ခုချေ comment box မှာ ရွီးလိုက်။ အေ မမ ပြောစွာတိ၊ အေ မကြီး ပြောစွာတိ မှန်လား မှားလား တစ်ခုချေ ပြောလိုက်။ ဇာပြောဖို့လဲ ဟေ။ နော်ကဟေ social media မှာ လာကေလည်း တစ်ခုချေ စဉ်းစားပြီးကေ လာလိုက်ပါလား။ အဂုက TikTok မှာ လာပြီးကေ၊ Facebook မှာ လာပြီးကေ၊ YouTube channel မှာ လာပြီးကေ နော် ဇာ ဇာပြောစွာလဲ။ နော့်ကို အစက ပြောခမလား၊ နော့်ကို အစက ပြောခမလား၊ လူမျိုးကို ရောပြီးကေ စကားမပြောကေ့၊ ပြောကေ မကောင်း။ အဂုက နိုင်ငံရေး အခြေအနေလည်း မကောင်း၊ နော် သိရေ မှန်လား၊ အေစွာ မသိလား နော်။ အေစွာ ကြိုးစားပါလား၊ အေစွာ ပြောလိုက်ပါလား၊ ပြည်တိကို နော် ပြည်တိကို အေစွာ ပြောလိုက်ပါလား၊ ဒေသကို အေစွာ ပြောလိုက်ပါလား၊ ဒေသခံတိကို အေစွာ ပြောလိုက်ပါလား။ နိုင်ငံထဲမှာ စုပေါင်းလို့၊ လူမျိုးမှာ စုပေါင်းလို့၊ လူမျိုးမှာ မခွဲခြားလို့ ဇာပိုင် နီနိုင်ဖို့လဲ အေစွာ တစ်ခုချေ ပြောကတ်ပါလား။ နော့်ကို တိုက်လား ငါ၊ ရခိုင်လူမျိုးကို တိုက်လား။ ငါလည်းဟေ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ မွီးစွာ။ ရခိုင်လူမျိုးတိ သူငယ်ချင်းတိ မရှိလို့ ထင်လား ငါ့မှာလည်း။ ရခိုင်ရွာမှာ ကြီးစွာ ငါလည်း၊ နော် သိလား အေစွာ။ ရခိုင်လူမျိုးကို မသိ အေပိုင် ထင်လား နော်၊ အေပိုင် မထင်ကေ့။ ငါလည်း ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ မွီးစွာ၊ မွီးစွာကနိန် ရခိုင်မျိုးနန့် ရောပြီးကေ ကြီးစွာ၊ နော် သိလား အေစွာ။ နော် သိလား အေစွာ။ နိုင်ငံ ထွက်ပြီးကေ အဂုလည်း ရခိုင်မျိုးနန့် စကားပြောရေ၊ သူငယ်ချင်းတိ မကန် ရှိရေ။ ရခိုင်လူမျိုးအားလုံး၊ ရခိုင်သူငယ်ချင်းတိ မကန် ရှိရေ ငါ့မှာ။ မွီးစွာကနိန်လည်း ရခိုင်မျိုးနန့် ရောပြီးကေ ယင်းသူရို့ အရေး အရှုံးနန့် ကြီးစွာ ငါ။ နော် ငါ့ကို အလကား social media မှာ လာပြီးကေ ထောက်ခံစာ ပီးစွာလား ငါ့ကို၊ နော့် ထောက်ခံစာ မလို။ နော် ပြောစွာတိလည်း အေစွာ ခွဲခြားမှု စကားတိ ပြောစွာ နော်။ ငါကဟေ video မှာ တစ်ခါလည်း မပြော၊ ခွဲခြားမှု စကားတိ လုံးဝ မပြော၊ နော် သိလား။ ခွဲခြားမှုတိ စကား မပြောကေ့ အရာ social media မှာ လာပြီးကေ။ တိုက်ကေ ငါ့ကို တိုက်လိုက် ငါ့မမကြီး၊ လူမျိုးကို မတိုက်ကေ့။ နော် အရူးလား၊ brain မရှိလား၊ ဦးနှောက် မရှိလား ခေါင်းထဲမှာ။ ဦးနှောက် ရှိကေ တစ်ခုချေ စဉ်းစားပြီးကေ ပြောပါလား စကားကို။ ဦးနှောက် ရှိကေ ခေါင်းထဲမှာ၊ ခေါင်းထဲမှာ စိတ် ရှိကေလည်း တစ်ခုချေ စဉ်းစားပြီးကေ ပြောလိုက်နန့် မကြီး။ နော့်ကိုလည်း တိုက်စွာ မဟုတ်၊ နော့်ကိုလည်း လေးစားရေ၊ နော့်ပိုင် အစ်မတိ ညီမတိ ငါ့မှာ ရှိရေ။ အေစွာ social media မှာ လာပြီးကေ ဆဲစွာလား လူမျိုးကို။ ငါ တစ်ခါလည်း ဆဲလား နော့်ကို။ အေပိုင် ဆဲကေ မကောင်း၊ လူမျိုးကို စော်ကားကေ မကောင်း။ ငါ ဇာက စော်ကားလဲ နော်တို့ လူမျိုးကို၊ တစ်ခါလည်း စော်ကားလား မော်ကားလား။ နော် သတိထားလိုက်နန့်၊ အရာတစ်ခါ social media မှာ လာပြီးကေ အယာဘယာ မပြောကေ့ မကြီး။ နော့်ကို လေးစားရေ ငါ၊ နော့်ပိုင် အစ်မတိ ညီမတိ ငါ့မှာ ရှိရေ အိမ်မှာ။ ကြားလား နော်။ အရာ video တိ လုပ်ကေလည်း စဉ်းစားပြီးကေ လုပ်လိုက်၊ စဉ်းစားပြီးကေ လုပ်လိုက်။ ငါ့ page မှာလည်း ငါ့ ဖုန်းနံပါတ် ရှိရေ၊ ဇာပြောချင်စွာလဲ ငါ့ကို ပြောလိုက် ဖုန်းခေါ်ပြီးကေ။ ကေ ထားလိုက်ပါမယ်နန့်။ တစ်ခုချေ အသစ်ဆိုကေ follow လုပ်လိုက်ပါ၊ အရာ share လုပ်လိုက်ပါနန့်၊ share လုပ်ဖို့တော့ မမိန့်ကေ့ပါနန့်။ ငါက video တိ လုပ်စွာ ရခိုင်လူမျိုးတိ ငါ့ကို ကြိုက်ရေ၊ အေပိုင်လို့ video တိ ရခိုင်စကားနန့် လုပ်စွာ။ ဇာပိုင်လို့ ရခိုင်စကားနန့်မှ video တိ လုပ်စွာ၊ အေပိုင် ပြောကေလည်း ငါဟေ Arakan ဒေသမှာ မွီးစွာ၊ ရခိုင်မျိုးနန့် ရောပြီးကေ ကြီးစွာ။ ရခိုင်စကားနန့် video တိ လုပ်ကေ ဇာပြဿနာ ရှိစွာလဲ နော့်မှာ၊ ဇာအရှုံး ရှိစွာလဲ နော့်မှာ။ အေစွာမှရာ ပြောချင်စွာ။ ယေ ကေ ထားလိုက်ပါမယ်နန့်။ ကျွန်တော် တစ်ခုချေ ဆုတောင်းလိုက်ပါ။ ကျွန်တော်လည်း ရခိုင်ဒေသမှာရှိစွာ အာရကန်ပြည်နယ်မှာရှိစွာ အာရကန်ဒေသမှာရှိစွာ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိစွာ လူသားအားလုံးအတွက် ပြည်သားအားလုံးအတွက် ကျွန်တော်လည်း ဆုတောင်းပီးလိုက်ဖို့ပါ။ အာလီဇော်ပါ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.